Mba doon mo ishima. M sugh ne kpishi er ne ve hen u va henen akaa a ase a Tiv man yase wase u Tiv ne yô. Taver nen ishima. Shi m ngu kaan a ven mer, ne ve hen nahan, hen nen kwagh ne sha er ne hungul ga yô. M ngu a ankwagh u cuku u me tese ne yô, kpa ne nam miniti 2 nahan, me hide me tese ne kwagh la. Nyian shi mbu ne nyôngo ve ve ne sugh ne tuma nahan. Man cii ve se hii yô, ne mba ungwan ga? Ne kimbir abaca, ne mba ne kimbir nahan. Nahan mo mer 1, 2 yô, ma hii nen, ne ungwa ga? 1, 2. Abacada, efagaha, ijakalamana, oparasata, uvawayaza. Kai, kwagh la doo, kure nen ave. Kure nen i taver. Mba ne ka nyian ngee dedoo, kpa cii ve se za hemen yô, ne mba ungwan ga? Asange a abaca nga a me? Peter. Nga 24, kure un nen ave. Kai, kuma di. Ken zwa Buter di nga agbenger a me? 26. Kure un nen ave. Alright, o. Nahan hegen ne yô, ne kimbir asange a abaca ne ken zwa Buter, ne mba ungwan ga? Mo mer 1, 2 yô, kimbir nen. 1, 2. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Amba ba to, kure nen ave. Kai, kwagh la doo. Nahan hegen ne kimbir abaca ken zwa Tiv, shi ne kimbir ken zwa Buter. Kure nen ave. Hegen ne yô, A ken zwa Tiv ka nyi? Ka A. Ka A, kure un nen ave. Kwagh la doo. Ba ken zwa Buter ka nyi? Ka B, kure un nen ave. Ca ken zwa Buter ka nyi? Or a soo kenden uwegh sha ôron kwagh yô, nan kende uwegh sha nan mough nan tile sha, ne ungwa ga? Shi nan ôr i taver. Ca ken zwa Buter ka nyi? Ahina. Ka D, kure un nen ave. Kai, kwagh la doo, mbayev mba dedoo, kai, kwagh la shi doo, wa tuma ne lu ve ven ye. Hegen se hen abacada, ne kôsi di ken zwa Buter man ken zwa Tiv, shi ka nahan ga? Nahan hegen shi se se, shi ka nahan ga? Hegen abacada, E, nahan hegen ne, E ken zwa Buter ka nyi? Peter. E ken zwa Buter ka E, kure un nen ave. Fa ken zwa Buter ka nyi? Ka F, kure un nen ave. Kai, kwagh la doo. Hegen m fa je mer ne fa abaca kimbir ken zwa Tiv kua ken zwa Buter. Nahan hegen ne se lu henen iti. Ne mba ungwan ga? Nahan iti ka nyi? Ka an nana ôrom kwagh u lu iti yô? Iti ka ati a ajiir, anyame, akaa man shi ati a ior. Kai, kwagh la doo, iti ka ati a ajiir, anyame, ati a ior man akaa, kure un nen ave. Nahan hegen ne, iti, iti yô ken zwa Tiv, ne mba ungwan ga? Ken zwa Buter ka noun. Mo mer ka nyi? Noun. Ka iti, iti i or, ne mba ungwan ga? Noun ka iti i or, iti i ijiir man akaa man wan nyame, shi ka nahan ga? Nahan noun ka iti. Mer noun ka nyi? Iti. Ka an nana ôrom kwagh u lu iti ken zwa Buter? A noun is the name of a person, animal, place, or things. A noun is the name of a person, animal, place, or things. Kure nen se ave. Nahan hegen ne yô, place ken zwa Tiv ka ijiir. Ne mba ungwan ga? Mer place ka nyi? Ka ijiir. Animal ka wan nyame, mer animal ka nyi? Ka anyame. Person di ka nyi? Ka an nana ôrom kwagh u lu person? Person ka or. Kwagh la doo, kure un nen ave. Shi things ka akaa a ne nengen a mi yô. Mo mer things ka nyi? Ka akaa a ne nengen a mi yô. Nahan things ka nyi man nyi? Akaa a ne nengen a mi yô. Ikyônough, kon, table, gbande. Kwagh la doo, kure un nen ave. Nahan hegen ne yô, ne fa er anyame ve lu animal, er ne ne nan anyame, mba wan kyegh nahan ka anyame, wan ivyo ka anyame, ne mba ungwan ga? Shi ati ka table, gbande, ne fa, shi ka nahan ga? Nahan hegen ne se yem hen u-NA mba hen tar Tiv. U-NA ka ajiir, ne mba ungwan ga? Nahan u-NA mba ne kpa ka noun, ka iti i kwagh, ne mba ungwan ga? Ati a ajiir. Nahan cii ve shi se lam se yem ken hemen yô, ne ôrom ati a u-NA mba hen tar Tiv. Mer u-NA mba hen tar nyi? Kpa cii ve ne ôrom u-NA mban yô, NA ken zwa Buter ka nyi? NA, capital se lu hen yô, orgen kpa nan nam answer. Ka local government, kwagh la doo, kure un nen ave. Nahan hegen ne, u-area mba hen tar Tiv mba ume? U-area mba hen tar Tiv mba ume? Mba 14. Mô la ve ne, ma or a soo lamen yô, nan kende uwegh sha. Me na nan ian nan mo nan ôron. Ne mba ungwan ga? Kwagh la doo. Nahan hegen ne, u-area mba hen tar Tiv mba 14. Nahan hegen yô, ne kimbir u-area mba hen tar Tiv mba ne kaa mba 14 mban ne. Ne mba ungwan ga? Nahan mo ne môm, har yô, man hii u kimbir ne. Môm, har. Konshisha, Ushongo, Guma, Logo, Vandeikya, Gboko, Ukum, Buruku, Katsina-Ala, Gwer, Gwer West, Tarka, Kwande, Makurdi. Kwagh la doo, kure nen ave. Mbayev mba dedoo. Nahan hegen ne yô, u-area mbagenev mbala la mba ume? Mba utaan kar unyiin. We, mba ume? Utaan kar unyiin. Mba ume? Utaan kar unyiin. Kure nen ave. Nahan hegen ne, ne kimbir u-area mba utaan kar unyiin mbala m ungwa. Kimbir nen se ungwa. Oju, Ogbadibo, Obi, Okpokwu, Otukpo, Agatu, Ohimini, Ado, Apa. Kure nen ave. Hegen ne, u-area mban cii kohol sha cii mba ume mba ne fe? Or de hii or iyongo ga. Hen nen kwagh tsembelee, ne ungwa ga? 23. Mba 23, kure nen ave. Nahan hegen ne, ne kimbir ve shi m ungwa. Ne ungwa môm, har yô, man shi kimbir nen ve cii. Môm, har. Konshisha, Ushongo, Guma, Logo, Vandeikya, Gboko, Ukum, Buruku, Katsina-Ala, Gwer, Gwer West, Tarka, Kwande, Makurdi. Nôngo dedoo. Hegen ne fa kwagh u iti, iti a di, shin ka nahan ga? Nahan hegen ne, shi se kporom hemen. Ne mba ungwan ga? Iti, ka u soo u yilan or sha iti nan ga, kwagh u yila nan la ka nyi? Ka ana ôrom? Tishon. Ka shuwen ti. Ka shuwen ti. Ka u soo yilan nan sha iti, or sha iti nan ga, u yila nan shuwen ti. Hingir er me soo yilan Peter sha iti na ga, me yila un shuwen ti, me kaa a na mer we, va hen. Shin ka nahan ga? Ka nahan. Nahan ka ana ôrom shuwen ti? Mba ve lu yô. Ka Peter se lu hen ye, mba ke ka bu ôron? We. Se ka shuwen ti, kure nen ave. Or ôr kwagh a kure nan ave, ne ungwa ga? Ve ka shuwen ti, kure nen ave. Un kpa ka shuwen ti, kure nen ave. Mba kpa ka shuwen ti, kure nen ave. Ve mba, kwagh la di, kure nen ave. Ka mba man fa takerada dedoo. Man cii ve shi se yem hemen u ôron kwagh ugen yô, ka nyi kwagh i lu shuwen ti ken zwa Buter? Ka ana ôrom kwagh u lu shuwen ti ken zwa Buter? We. Ka pronoun. Ka pronoun a lu shuwen ti ye. Pronoun ka nyi? Shuwen ti. Shuwen ti ka nyi ken zwa Buter? Pronoun. Shuwen ti ka nyi ken zwa Buter? Pronoun. Kure nen ave. Nyian se hen iti, shi hen abaca, shi hen shuwen ti. Ne mba er inja mnyam ma kôr ne nahan. Nahan hegen ne yô, m ngu van ne amar. Ne ungwa ga?